Nsangu za mambu ma Nzambi mu ndinga Kikongo. Mbote, beno bonso bampangi zame kwendani mu ntangu yayi. Unu i moko tuna kiau, i moko kia mambu ma Nzambi. Zola twazaya kati ki kiuma Páscoa, batela mu Kongo Pasa. Ka tubadiki moko kieto, yambula lombi sambu. Mfumu Mpeve ya Nlongo ikala va kati kiebeto, ituvana mayele ndwenga mu vovila mambu ma Nzambi. Yambula lombi sambu. Tata Nzambi, matondo mengi vene kwa ngeye mu ntangu yayi, tumokena mambu maku. Tulombele Mfumu Mpeve ya Nlongo yakala va kati kiebeto. Mfumu Mpeve ya Nlongo, nga watuvana mayele ndwenga. Kala va kati kiebeto, watulonga mambu maku, watuvana ngolo, watuvana mavimpi, watuvana ikese, muna nkumbu a Yesu. Amen. Mu nsonekene bu, aki Pasa. Pasa ina uvaika mu kwenda ku ndambu ya nkaka. Pasa ina ulubuka ku mambi wenda ku mambote. Pasa ina ukatuka ku mambi wenda ku mambote. Wavaika ku mambi, wakota, o wenda kuna wambote. I Pasa. Pasa ya ntete yakala kwa bana Bizayele bu balubuka kuna nsi ya Egypte. Nge lenda mo tanga muna wa nzole wa Moze, kapu 12, nzila 1 tii nzila 13. Mu Mputu, Êxodo, capítulo 12, versículo 1 a 13. Bana Bizayele kuna nsi Egipti bakala bidialu bia besi Egipti. Besi Egipti babasadisa bisalu bia mpasi. Bau babavangididingi mabidiki muna tungila kwa nsi ya Egipti. Banioka bwabwingi mpimpa ye mwini. Babokila Tata Nzambi. Tata Nzambi wawa mbokolo au, watela Moze mbila kalubula bana Bizayele kuna nsi Egipti. Kabanata kuna nsi ya nsilulu, kadila ndefi kwa Abalayami, Izaki ye Yakobi, masa mau. Moze ye mbuta andi Arão benda kwa Faraó, katabula bana Bizariele, benda basambila Nzambi wa masa mau kuna nsi ya nkatu. Kansi Faraó kazola ko. Tata Nzambi wasinga Faraó nsingu miamingi, kansi Faraó kazola kubatabula ko. Sibi dia ntete kavanga Tata Nzambi vana moko ma Moze, koku dia nti diakala kwa Moze kakitula nioka. Kansi banganga ba nkisi mia Faraó bakitula mpe makoku mau nioka. Kansi nioka wa Moze wamina banioka ba Faraó. Masibi mengi kavanga Tata Nzambi, mpasi Faraó katabula bana Bizayele benda. Kansi Faraó kazola ko. Ku nsuka Tata Nzambi vovele kwa Moze, kakamba bana Bizayele bavonda mema avo nkombo, kondele i basabasa. Muna kanda kanda badia mbisi ya yokwa vana tiya. Menga bakandikila muna mwelo ye biyaka bia nzo. Kadi muna mpimpa yina, mbasi ya mvondi si kaluta muna nzo nzo zazonsono. Yonso nzo ikondele makila muna mwelo, yandi si kakota, kavonda bana bantete ba nsomi. Muna mpimpa yina, vakala nzo ya besi Egipti ko vo yakonda lufwa. Bana ba nsomi ba Egipti bafwa muna lumbu kina, ye mwana ntinu Falo mpe wafwa. Muna ntangu yina, Falo wazezula ntima andi, wavaikisa avo walubula bana ba Izaele muna nsi Egipti. Ndonga ya bana ba Izaele, bu balubuka, benda malu-malu ye matabi mau ye bana bau kia malu. Bu batula vana mbu ya mbwaki, bamona buna balabukila ko, kadi mbu ya nene. Falo kuna nima kasala, wakanisa vo: Bwe mpangidi, ngiambwele bana ba Izaele batusala bisalu, benda. Yambula yabalanda, yabakanga, yabakabwesa ku nsi batusala bisalu, kakanisa Falo. Falo wakokisa masolai mandi mamonsono. Bamata muna makalu ye bakavalu, balandidi mu nzila bele bana ba Izaele. Bu bafikana vana mbu nzadi wa mbwaki, bakala bana ba Izaele, Tata Nzambi wakamba Moze kabanda koko kakala diau vana ntandu a mbu, buna kabanda dio nzila yayanguka. Masa ma mbu mavambana malweka mole. Bau basabuka nzadi yayumuka ye kuna simu. Falo bu katula ye masolai mandi, wakota muna nzila nzadi yayumuka. Bu katula vana kati-kati dia nzadi, masa ma nlangu a nzadi mabundana. Bau ye makalu mau, ye bakavalu, ye babantu bamina masa ma mbu, bafwa babonsono. Bana ba Izaele bakatukidi kuna mambi, basabukidi kuna mambote. Yayi i mpasa ya ntete. Nge lenda mo tanga, wonso mpovele muna Ezodo, kapu 12, nzila 1 tii 13. Mu masona ma, mamonso mami kwe vovingi. Yayi mpasa ya ntete. Mpasa ya zole, yayi kasa vanga Yesu Kristu mu katula bana ba Nzambi vana moko ma kadiampemba, bavioka ku nzila Nzambi. Avo twenda mu nzila Nzambi. Yesu watiamuna menga mandi, yayi mpasa ya zole. Tutanga me masona ma muna Markus, kapu 14, nzila 12. Tutanga. Lumbu kia ntete kia nkembo a mapa malembwa funuswa, bu bavonda meme dia mpasa, nlonguki miandi miavova kwa yandi: Kwe zolele vo twenda kubika mpasi wadia mpasa? Yandi wafidisa nlonguki miandi miole, wavova kwa bau: Lukota mu mbanza, muntu neti mvungu wa nlangu si kabwabwana ye benu, lunama. Ku kakotele, luvova kwa mfumu a nzo: Nlongi vovele: Vinga kina kia banzenza kwe kiena kufweti dila mpasa ye nlonguki miandi? Yandi si kalusonga seka dia dinene ku mbandu ya ntandu dia kubwa dia kubamana, muna lutukubikila. Nlonguki miavaika, miakota mu mbanza, miamona bonso bu kabakamba. bakubika mpasa. Nkokele bu yabwa, walwaka ye 12. Bu bavwanda va mesa, bu badia, Yesu wavova: Kedika mono iluvovele: Buna luna umosi si kakungiekula, i yandi weti dia ye munu. Babandika kala kiadi, bavova kwa yandi mosi mosi: Kadi i munu e? Wavova kwa bau: Umosi mu 12, i yandi usidi koko mu longa ye munu. Kadi Mwana muntu katukidi kwandi, bwonso bwasonama mu yandi. Kansi engwe muntu wau yekwele Mwana muntu, bwa mbote kwa muntu wowo vo kabutwa nkutu ko. Bu badia, Yesu wabonga dipa, bu kasakumuna, wabukuna dio, wabavana, wavova: Lubonga, diadidi i nitu ami. Yandi wabonga mbungu, bu katonda, wabavana, babonsono banwa yo. Yandi wavova kwa bau: Yayi i menga mami ma luwawanu, matengulwa mu babengi. Kedika munu iluvovele: Kivutuki nwa yina ya mbutu mia nti a vinya ko, nate ye kina lumbu kiyanwa yo yampa mu kimfumu kia Nzambi. Bu kamana yimbila nkunga wa nsikulu, bayenda ku mongo Olive. Yayi i mpasa ye nzole. Yesu Kristu wavana banwa menga mandi, badia dipa i nzitu andi. Kayekula kwa bantu ba nza ya mvimba. I menga mandi katiamuna kwa bantu ba nza ya mvimba. Bakatuka kuna mambi mena ma nkadi mpembe, besa ku nzila Nzambi yina ya mbote. Yau mpasa, ukatuka kuna mambi, wavioka ku mambote. Yayi mpasa. Nge una muna mambi, te ukatuka kuna mambi, wisa ku mambote. Kuna mambote mankaka ko, mambote mena va nza yayi ma Nzambi. Wakatuka kuna lweka lwa mambi, lwa nkadi mpembe, wisa ku lweka lwa Nzambi, lweka lwa mbote, Yesu Kristu. I mpasa. Passagem de um lado para o outro. Nge una mu mpasi, tomba wakatuka mu nzila za mpasi, ya nkadi mpembe, wakota mu nzila Yesu Kristu, i nzila ya mbote. Mpasi zaku zamanisa. Yesu Kristu kaka wamanisa mpasi za bantu ba nza yayi. Diau, nge yo bonga Yesu Kristu ko, sala nswalu wabonga Yesu Kristu, walanda nzila Nzambi, walanda nzila Yesu Kristu, nzila ya mbote, nzila ya nungu, ne nzila ya nkaka ko kulenda mwena mbote ha nza yayi. Ke bimvwama nda bivana mbote. Bimvwama bivana biese, bu kala bia bimvwama, bu kala bia nzimbu zawonso, bu kala za nza yayi, bu kala bia mezi. Bilekano biese. Muntu vana kaka biese, Yesu Kristu. Diau landa Yesu Kristu. Tumene. Mame mambu kele mau mu zaya mambu ma Páscoa. Mbanisi, ndombele, beno bonso ndandidi, mavimpi makala kwa beno. Mbote za Nzambi zakala muna moyo mieno. Yesu Kristu kayala moyo mieno. Kayala luzingu lweno. Kayala kanda dieno. Kaluvana mavimpi. Muna nkumbu a Yesu. Sala mbote. Lumbu kia nkaka. Tchau, tchau, tchau.